काचा बादाम, ओए काचा बादाम, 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 काचा बादाम। आज मेरे यार की शादी है, यार की शादी है, सारे संसार की शादी है। अरे बस वाला, ओ बस वाला, थी ज हो कई? हाँ, मूं ज हूँ नाना। बस का मालिक थी ज हो कई? क रे नाना, घणो तीन पास करियो तू तो, जागा क्याँ? थारे बेणो तो बस में बेग है, थारे मालिक ने ड्राइवर थी कई लेणो देणो। तू तो या पूछ के थारे क्याँ जाणो ने या बस क्याँ जागा। ए दादा, या बस मांडा बले करवा आया मी, वरात बले। अणी बले मालिक थी बात करनी मारे। तू ज है के मालिक? अच्छा, अरे आपके वरात बले बस करनी। अरे मूं आपे बस में बेवा वारो हमजियो। अरे बस में बेवा वारा आवे। अरे 25 वाता पूछे वी के थी क्याँ रेणो थाके, थी कितरू बस चलई रहा ने, कत्ती चलई रहा ने। अरे अणी वाता थी परेशान है मूं। अणी बले मूं गलत हमजियो आपे। हाँ, तो मूं एक बार वो पूछी रियो थाका थी, बस का मालिक थी ज हो के? अरे, मारा मांडा की हई देणी, कतरा में खुटेगा बस? जो मालिक है, वणे बुलाओ, बात करूँ मूं। ने थी ज हो तो थाका थी बात करूँ फिर। अरे पामणा, यो नानो जो लाड़ो है नी, घणो तेज तराटे तो। हैं? बस करवा आवा थी पेला हाल तो मने पया नी बताया, वणती पेले काओ, यो तो ऊपर चढ़ी रह्यो ने, रिशा भरी रह्यो तो। अरे, मूं तो गरीब आदमी, ड्राइवर आदमी हूँ। बस को मालिक तो वहाँ बैठो है, हामें दुकान में, मूं बुलाई दूँ। पर काओ पामणा, थी मांडा बले बस करवा आया के बस खरीदवा आया? मालूम नी पड़ रियो मूं थाके तोल बोलती। अरे पामणा, अणी नाना वो बुरो मत मानजो। आप थोड़ा बस वाला बुलाई दो। वणा ती बात कर ला मी। अरे सेठ बा, ओ सेठ बा, अरे यहाँ आलो, ग्राहक आया। अरे सेठ बा, राम राम सा। अरे सेठ बा, 26-27 मार्च को मांडो है। 27 तारीख के दिन 1 बजे वरात लीन जाणो आपणे गाम थी। तो कतरा रुपया लोगा? आपकी बस करनी मारे पूरी। काओ सा, वरात जईरी, ऊ गाम आपके गाम थी कतरो सेटी है? अरे सेठ बा, अरे जां वरात जईरी, ऊ गाम आपणे गाम थी 30 किलोमीटर दूर है। अरे बस थी खाली 1 घंटा को रस्तो है, ने रोड भी टापू टाप है। अरे पामणा, देखो, बस मूं 1 बजे लगई दूंगा, 3 बजे छोड़ी ने आपे वापस बस मारे रूट पे लागी जाएगा, वहाँ रात नी रेगा। रात राखो तो वणा 2000 रुपया एक्स्ट्रा लागेगा, नी रात राखो तो 2000 रुपया कम। तो अणी हिसाब थी मूं आपती लूंगा 10,000 रुपया। ई 10,000 रुपया रात नी रेवा का, ने रात राखो तो 12,000 रुपया लागे। कतरा? 10,000 रुपया? ओ सेठ बा, ये तो घणा वई जा नी काओ। ओ, बस मांडा में करवा आया मी, बस लेवा थोड़ी आया कई। अरे बस मोल नी ली रया मी तो, अच्छी तो किराया का पया बताओ। ए नाना, मांडो पेली वगत कर रियो तू, थो मालूम कोनी कतरो महंगो साल रियो है पेट्रोल डीजल को भाव। नाना, बस में ड्राइवर लागे। अरे, 30 ती 35 लाख की बस आवे, जई जई ने वराता में खड़ी रे। खाली तो 10,000 के बदले तो मुंडो फाड़ लियो है। काओ बस वाला, थी बस में 60 जना बेवाड़ोगा नी, 60 के 70 बेवाड़ लोगा। ने 70 जना थी, थी यदि 30 किलोमीटर को 50 रुपया किराया भी लो, तो 70 जना कतरा वई गया? 3500 रुपया। काओ, 3500 रुपया में तो थी बस एक जगह थी दूसरी जगह 30 किलोमीटर में लई जा रहा है, ने माका थी काओ 10,000 रुपया लई रहा। अरे, कशी बात कर दी पामणा थाने। ने कई कीधा थी के यो नानो पहली वगत मांडो करे, पहली वगत ही मांडो वीरो अणको। पहला कदी माने मांडो नहीं कीधो अणको। अणी बले थी पया सही लगाओ, दूसरी बार मांडो थोड़ी करी जाई। ओ पामणा, या बस स्पेशल वीरी है मांडा बले, अणी में दूसरी सवारी नी बेवाड़ू हूँ, ने थाके गाम में आईने उबी रहेगा। थाका सब वराती सड़ेगा, घंटा दो घंटा पहले आणो पड़े हमो। ने जहाँ बस उतारू, वहाँ थी कोगा वहाँ उतारू हूँ। गाम में अंदर तक छोड़वा जागा था। स्पेशल बस है या। किराया वाला टिकट है तो मी जो बैठे नी माके जाना, वणाए रोड पे उतारता मी। अणी बले वणा ज्यादा पया ला नी। अरे मांडा शादी की बसा तो पया लागे। थाके नी समझ में आ, दूसरी जगह पूछी लो। पर 10 ती 9 ले लूँगा, पर 9 ती 8 नी लूँगा हूँ। हाँ। अरे जीसा कर लो। मारे दोस्त के मांडा में तो 12,000 में कीदी थी, ये तो 9 में मानी रहा है, कर लो ने, हाँ कर दो ना। ठीक है सेठ बा, तो बस यार लाजो, कटे खापरी बस मत लाजो, कुड़ांग कुड़िंग कुड़ांग कुड़िंग करे वशी मत लाजो, बस यार लाजो। ने सीटा कटे कवर तो न फाटी रे सीटा का, नट बोल्ट कसे न लाजो, कांच वांच खिड़किया हिड़किया सब कंप्लीट लाजो। हाँ, ने कांच पे मी लाड़ा का स्टिकर लगावा मी, स्टिकर में लिखे तो करेगा कि लिपण संग, लिपण संग क रे लिपण, लाड़ी को नाम कई रे? कलूड़ी जी सा। हाँ, स्टिकर पे लिखावा मी लिपण संग कलूड़ी। तो पीरू, अणा पामणा को नाम पतो ने तारीख लिखी दे, 27 तारीख की 1 बजे गाड़ी लगाणी तो वहाँ। और हाँ सेठ बा, ज्यादा लेट मत वीजो, 1 बजा कंप्लीट में उबा रहांगा ने गाड़ी लगा दीजो आप। अरे 1:30 बजा तो वरात निकली जाएगा आपणे गाम थी। अरे पामणा, कशी बात करी थाने। अरे मांडा शादी का ऑर्डर तो माए नीट नीट मिल रहा हो। कोरोना कोरोना में 2 साल थी तो मैं घरे ज बैठा था। नमस्कार दोस्तों, ये बस कर ली माने लिपण के मांडा बले। अरे वरात में आपे भी सालनो है, ने अणी बस में बैठो हम आपे। आप कमेंट करने बता दो मो, ये वीडियो कशो लागियो।